ཧོར་ཚུགས་པོ་ལྗང་ཅུ་རྩོམ་ཞིག་བཏང་བ་ལ། དེ་ལ་མིག་པོ་ན་མིག་པོ་སྐོར་བ་ན་ཀི་ན་བི་ལ་སུ། ཆུ་སྤྲེ། ལྕགས་ལུག། ལྕགས་ལུག། ད་ཅི་ན་མེན་ན་ལུག་སྤྲེ་ཟེར་པ་བུ་མོ་ལོ་ཅི་ཞིག་མི་སོང་བ། ཧལ། ལྕགས་ལུག་ཆུ་སྤྲེ། ད་ང་ཏང་འདི་ཡང་ན་ཙར་ཙར་ལེ། འདི་དག་ས་འདར་སིག་སི་ལེ་ན། འདར་སིག་སི་ལེ་ན་ཟུག་པ་སི་ན་ཡ་ལེ། ཟུག་པ་སི་ན་ཡ་ལེ། སྲོག་ལུས་དབང་ལུང་ཚང་པ་ཐ་ན་རི་ཅན། འདི་ཀ་ཁོའི་སྲོག་པ་སོང་། འདི་ཀ་ལུས་སོང་། དབང་སོང་། ལུང་སོང་། ཡ། གཅིག་པི་ཟེར་ཆ་ང་རེ། གཅིག་པི་སྲོག་ཁམས་ཅི་འདུག་ང་པོ་ཟེར། ལྕགས་ལུག་ཆུ་སྤྲེ། ཆུ་སྤྲེ། སྲོག་ལྕགས། ལུག་ལྕགས། ལྕགས་ལུག། བུ་ཚའི་སྐར་པོ་ཟེར་རང་ཡ། ཆུ་སྤྲེ་སྐར་པོ་ཟེར་རང་ཡ། ཆུ་སྤྲེ་འོ། ལྕགས་ལུག། སྲོག་པོ་ལྕགས་ལུག་ཧེ། སྲོག་ཁམས། སྲོག་པོ་ལྕགས་འོ། སྲོག་ཁམས་སྐོར་ལྕགས་ཟེར་ཙོགས། འོ། བུ་མོ་ཅི་ལོ། ལུས་པོ་ལྕགས། ལེ་ན་ཕིན་ཅང་ཚོགས་ལེ་འདར་སིག་སི་ཀ་ཨེ་ཀྱང་ཚན། འདི་ཀྱང་ཚན། འོ། ལོ་རྒན་60་ཟེར་འོ་དེ་ཀྱང་ཚན་པ་ཚོགས། ལེ་ཡོང་ཐུབ་མིན། འདར་སིག་སི་ཀ་འདི་ཀ་འདི་ཀ་འདི་ཚོགས་ལེ་འདར་སིག་སི་འདི་ཚོགས། ཅི་འདུག་ལེ་ལུ་དབང་པོ་དབང་ཆུ། ལུང་རྟ། ལུང་ཁམས། ཤིང་། ཨ་ཐ་བ་ལེ། ཙམ་དང་ལེ། ལྕགས་ལུག་ཡུ་མེན་པ། ཤིང་། ཤིང་། ལྕགས་ལྕགས་ཆུ་ཤིང་། ལྕགས་ལྕགས་ཆུ་ཤིང་ཐིག་སོང་། ད་བུ་ཚེ་ཨེ་བུ་མེ་ཟེར། ལྕགས་ལུག་གི་ས་ས། ས་འདུག། སྲོག་པོ་ས་འདུག། ལུས་པའང་ས་འདུག། དབང་པོ་ལྕགས་འདུག། མི་འདུག་ལེ། ལུང་པོ་མེ་འདུག། ལུང་ཁམས་པོ་ཅི་འདུག། མེ་འདུག། ད་སོང་། ཡེ་ང་ཏང་ཕིས་ཏང་ཕེ། དེ་ཀ་ན། དེ་ཀ་ན་ཨེ་ཡོ་གོས་སྨེ་ཕྲེང་འདུག་ག་ཨང་ཀི་ཅན་ཅིག་འདུག་ག་ལེ་ལན་གསུམ། དེ་པ་རེ་ལེ། འོ་དོ་ཨེ་བུ་ཚེ་སྐར་པོ། བུ་ཚེ་སྐར་པོ་གཉིས་ལྔ་བརྒྱད་འདུག་ག་ཆུ་སྤྲེ། ལྕགས་ལུག་ས་ས། བུ་ཚེ་གཉིས་ལྔ་བརྒྱད་འདུག་ག་རེ། ལྕགས་ལུག་གི་སྐར་པོ། ལྕགས་ལུག། ཆུ་སྤྲེ། ལྕགས་ལུག་གི་སྐར་པོ་གསུམ་དྲུག་དགུ། གཉིས་ལྔ་བརྒྱད་བུ་མེ་འདུག་ག་བུ་མེ་གཉིས་ལྔ་བརྒྱད། ཆུ་བ་རིག་པོ་བུ་ཚ་འདུག། གསུམ་དྲུག་དགུ་འདུག། སྨེ་བེ་འདུག་སྨེ་ཕྲེང་ཏེ་མ། སུ་སུ་མ་ཐོབ་ཀ་རེ་ཡིན་ལ། གཉིས། ལྔ་བརྒྱད་ལ། དྲུག་དགུ་འདུག་ཕལ་ཆེར། གསུམ་བདུན་དགུ་མིན་ཟེར་ནས། གསུམ་དགུ་བདུན། སུ། བདུན་དགུ་འདུག་གོ་ལེ། བདུན་ལེ། གསུམ་དྲུག་དགུ་ནོ། དྲུག་དྲུག་ནོ། ཨིན་ནོ། གསུམ་དྲུག་དགུ་ནོ། ཨ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་ཐོབ་ཨ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་ལ་ཡ་ཐོབ་ཨ། མདང་དེ་འདུག་པ་མདང་དེ་ང་ཏང་ ཐིག་སོང་བ་ལེ། ལོ་གཉིས་ཀའི་ཕིང་ཟེར་ཏང་། ད་ཐབ་ཆ་ནང་མ་བུ་དགྲ་གྲོགས། དགྲ་ཐབ་ཆ་ནང་ ད་རེ་ཟེར་ས། ལྕགས་ས། མ་བུ་དགྲ་གྲོགས་ཐབ་ཅན་ཟེར་པ་ཅི་གོ་ཤིག་ག་ ལྕགས་ས་ཟེར་པ་ཨ་བུ་ད་ལེ། མེ་དག་ ད། ཤིང་ཧེ། ད་དོ་ཡི་ཐུག་པ་གོ་ཤ་ནེ་ལེ། སྲོག་དང་རླུང་རྟས། མགོ་ནང་མཇུག་པོས། བུ་ཚས་བུ་མོ་ཐབ་ཅེས། སྲོག་དང་རླུང་རྟས། སྐྱེས་པས་བུད་མེད་ལ་ཐོབ། ལུས་དང་དབང་ཐང་གིས་བུད་མེད་ཀྱིས་སྐྱེས་པ་ལ་ཐོབ། འོ་དོ་འདི་གོ་ཤ་ནེ་ལེ། འོ་དོ་འདི་ཤིང་ཧེ། སྲོག་དང་རླུང་རྟ། སྐོར་ཆེ་རི་ཡ། ལུས་དང་དབང་ཐང་། འདི་ག་འདི་སང་ཧེ། སྲོག་དང་རླུང་རྟ། འདི་ཟུག་ང་འདི་ག་རེ་ཆེ་བར་ཡ། དུ་ནང་དུ་སྡིང་བོ་ལ་ཐབ་ཅེས། དུ་ནང་དུ་སྡིང་བོ་ལ་ཐབ་ཅེས། སྐྱེས་པ། སྲོག་དང་ རླུང་རྟས། སྐྱེས་པ་ཟེར་ན་བུ་ཚ། སྐྱེས་པས། བུད་མེད་ལ་ཐོབ། ལུས་དང་། ལུས་དང་དབང་ཐང་གིས། ལུས་དང་དབང་ཐང་གིས། བུད་མེད་ཀྱིས་སྐྱེས་པ་ལ་ཐོབ། སྐྱེས་ཟེར་ན་བུ་ཚ་ལ་ལེ། སྐྱེས་པ་ཟེར་ན་བུ་ཚ། སྐྱེས་པ་ཟེར་ན་བུ་ཚ། ལུས་དང་དབང་ཐང་། ལུས་དང་། ཡ་ཤེ་ཡ། ས་ཀྱ་ལ་མི་རིགས་ཀྱི་རིགས་ཐེ། བུད་མེད་ཀྱིས་སྐྱེས་པ་ལ་ཐོབ། བུད་མེད་ཀྱིས། སྐྱེས་པ་ལ་ཐོབ། ཡེ་ལ་ཡེ་ལ་ས་ལ། ཅི་ཟེར་པ་ན་ཡ་ལེ། བུ་ཚ་འདི་ཙོགས་སི་སྨེ་བ་ལྔ་ཡོད་ན། གཉིས་བོར་ཟེར་རིན་ཚུགས། སྐྱེས་པ་ལྔ་སྨེ་གཉིས་ནག་ཟེར། བུད་མེད་ཀྱང་གལ་ཏེ་ལྔ་ཡོད་པིན་ན་བདུན་བཏང་ཅེས། འདི་ལྔའི་ཟླ་བའི་ཀ། ལྔ་བོ་ཐེ་ནེ་ན་བདུན་བཏང་ཅེས། ལྔའི་ཚབ་ལ་བདུན། བུ་ཚ་གཉིས་བཏང་ཅེས། ལྔ་ཡོད་ན། གཉིས། ཨ་ལྟར་སི་རུབ་བཏང་ཅེས་ན་གཉིས། བུ་ཚ་ལྔ་ཡོད་ན་གཉིས། བུ་མོ་ལྔ་ཡོད་ན་བདུན། སྐྱེས་པ་ལྔ་སྨེ་གཉིས་ནག་དང་བུད་མེད་ལྔ་སྨེ་བདུན་དམར་ཟེར། དེ་ཚར་ད་དོ་གཏོང་དོ་དོ། ད་ང་དང་ཐབ་ཅ་ནོག་ད་མ་བུ་དགྲ་གྲོགས་པོ་ཧ་ལེ། ཨ་རེ་ཀ་ཟེར་ཡོད་མཁན་ནང་བཞིན་སྲོག་དང་རླུང་རྟས་སྐྱེས་པས་བུད་མེད་ལ་ཐོབ་ཟེར་པ་ལྕགས་ན་ས་ཐབ་ཅ་སོང་། ཅི་ཡ་ཁྲ་ཏེ་ནང་ལོ་ད་རེ་ཙམ་ཆེ་ཟེར་ ནོག། ལྕགས་ན་ས། ལྕགས་ས། ལྕགས་ན་ས།